Ee i ku sëmbë ta libi, nöö na luku dee poipoi soni fëën nöö. A a' bunu soni tu e. Bi da wan mujëë mii, ma bi abi kölöku. Di mii bi a mi libi ën mbei mi go tan so e. Mi wani du wan sani tide, mi wani soi wi fa wi mu wei pangi. Amen. Want na Marron dei. U mag meke foto, mi ná a toobi, video, mi ná a toobi anga dati. Toch? Omdat te yu e du wan sani, i mu sabi en. Efu a de yu sani, busikondee sani, i mu sabi. A ná Saamaka sama wawan e wei pangi. Wi alamala, te kisi den Foto sama ya so seefi e wei pangi. Ma i mu sabi fa fu tai a hangisa, i mu sabi fa fu wei a pangi. Amen. Dan mi o soi en fa yu kan wei en tide. Sama de ya so, so flex fu go holi mic gi mi? Amen. U gi a sani ya wan. Hallelujah. Lobi sisa, a sani disi, a disi, a sani ya so wi e kai en pangi. Wi Saamaka sama e kai en koosu. Koosu, gogo koosu. Da te yu o wei a pangi, a pangi ná e wei zomaar. A wi Saamaka sama, da te yu o wei en, solanga yu abi man kaba, da i e wei tu pangi. Enke fa te yu o wei a koto ya, yu e wei wan ondoo koto, da yu e wei a koto ne en tapu. Da precies so a pangi de tu. Efu i wei en, yu enke wan uman di abi man kaba, i toou, winsi i no toou, ma yu abi man kaba, te i taampu, efu a faya leti a i baka, den no mag si a pe ya. Yu e begrijp mi? Dati wani taki a de doorzichtig, toch? Daarom meke yu e wei tu pangi. Efu a meisje no abi man ete, dati wi e kai en koyo muyee mii, betekent taki den wan dati, den e waka, kande den e waka sondee koosi. Dus dati ya so a pangi fi i mu de. Te ya. Betekent taki yu enke wan uman di abi man kaba, ne yu e wei so, da yu a pikinengee. Amen. Yu a pikinengee, solanga den e si i kini kwata ya so. Yu a pikinengee, yu a ná gaan sama. Yu a pikinengee. I si? I si fa a de? A pikinengee. En disi wi e kai en koyo muyee mii, den gi i koyo, dus da i kan wei so. Te den gi i pangi, da so i mu wei. So. Te den gi i pangi. Wan syatu wan a ondoo, owru sani pasa gwe. Toch? Wan syatu wan a ondoo, betekent taki a so i be de. Ja toch? I be de koyo muyee mii, en dati o de a ondoo, a syatu wan enke fa i be e wei. En fu di den gi i pangi, yu e wei a syatu wan a ondoo. Wan pasi syatu wan. Da baka di i wei a syatu wan ya so, a disi ná o fow en so bibi moo. Ma yu o fow en so. So. Ya, i mu taampu so. Te wan sama di sabi fa fu wei pangi, dati a si, da i taki disi a nengee, Foto nengee, di mi si fu dati ma mi gi wan. I sabi? Den sama di sabi, na te den si direct taki disi a ná Saamaka sama, disi a no busikondee sama, den sama di kiya a Foto ya. Direct den sabi. Ma businengee seefi di sabi fa fu wei pangi, da i e taampu so. So, ya, i mu taampu so. So, dus teke, enke so i e taampu, da i e teke wan stap so. Toch? En a systeem disi na tuwë koosu. So. So. I si? Disi na tuwë koosu. Tuwë koosu. Te i wei en so, betekent taki a e moo syatu a baka, da a e langa a fesi. Amen. I si? Amen. I si toch? Amen. So a de, disi na tuwë koosu. Den gi i pangi kaba, en da na so yu o. Ma a ná ala sama sabi a tuwë koosu, da i e wei taa fasi tu, i kan wei en so. Ma hoofdzaak, disi mu moo langa, ma disi na a ondoo wan. Da i kan wei en so tu. Da a e de gelijk. A e de gelijk. I no mu taampu so. Amen. Dus bun fuu sama e taampu so, da den wei, seti futu, i de so, nee, a fout. I mu taampu so, teke wan stap. Da i wei en so, so. Toch? I si fa a de? Da i e beni so, da i e luku taki no, disi anga disi a no gelijk. Da i e hali. I si? Amen. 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 En disi wani taki, de anga wan ondoo se anga wan tapu, betekent taki yu abi man, yu a ná pikinengee moo, en den no mag si yu syen peesi, behalve yu man. En te yu o wei a blouse, te yu o wei pangi enke fa den gasten be wei a pangi, den no be de anga BH seefi. Den no be de anga BH. Dus dan den be gebruik wan sani. Of komt hij aan die koosu? En a hangisa, a no de nomo nomo taki na Saamaka wan di maski, di kaski, di a taal di e fustan. Ma omdat disi na den Saamaka sama hangisa, da moo fuu da den e poti a taal de. Toch? Disi, a sikiifi, disi a bun, a sikiifi taki, a Yesusi baka mi ta kule, ná ten fii mi abi. A ná ten fii mi ná abi, ma a Yesusi baka mi de. En da te i o tei a hangisa, i no mu poti en precies so. No, no, anders a o go sipilabu. I mu hali en go te ya. Ya so, hali en go. Da fanafu ya so, da i e fow en. Fa a o go bigi, a so i o fii tei. So, so. Efu sama de, a bika meisje fu fow en. Shani kon. Baka kuma kusi. Enke fa a de ya, a e go a bigi. Da ya bigi fow en te ya. I si toch? O ya. En da te i o tei, a no mu de so. A mu de precies anga i. Dele paciëntie. So, daarom meke disi den sama tei a hangisa, da i e fii en so. Daarom meke den fii en, den fii en precies na a pasi. Da a mu de so. Toch? En unu taki na den heiden kondee sama. Da te u luku, da te u si a hangisa tei so. So pikin. Toin. A model disi na den kelikiman e tei en. Ma a heiden kondee sama di sabi sani fi den, da a so den e tei en. Want fanafu ya so a mu kai. Enke fa a ondo, a ondo mu fow de. Da a so a mu. Da i e fii en so. Ya? Dus a so i mu fow en. Da lesi i mu fow en fanafu ya so. Ma efu i fow en so, da i mu luku san o pasa ne en. Te i poti en so precies. Toch? A te fi kaba lolo en, da luku. I si? I si a ondo se i wan fe, toch? En da te a de so, son sama e hali kon so. Da te a de so, da wi e kai en sipilabu. Dus a so a fe fe de. Da den gi a nen taki den e kai en sipilabu. Daarom den ke, i mu ya tapu o. Da te i fow en so kaba, te i teke fanafu ya, da na i feni a kansi, want a ná abi ruimte fu saka, toch? Da i e fi. So. Toch? Da i e fi, da i staki a kroi. Da i e dai baka, i staki a kroi ete. Da i e dai baka, da i staki en. Oké. En a taa sani fu a angisa, ya, i abi son sama. Guzindo. E tei en so. So. Dai en, dai en. Of kande so. Da a de so. Solanga u si en, wi e kai en gani a kaka. Betekent taki a no bun, a no de enke wan spre. I anu i mu dai en, anu i mu dai en. Te i tei en bun, en se fesi dobu. Toch? En se fesi dobu. Da te i wei so, compleet, a wan a ondo, a man wan a tapu ya so. Da te den si, da den e taki a frow ya so abi man. Solanga i abi man, solanga efu a foto a man fi i be de, solanga a kon, i mu wei so. Ma efu i no wei so, betekent taki i nai warderi a man fu i, i nai si en enke man. I nai si en enke man. Solanga i de anga a angisa, enke fa wi e taki wi e opo a nen fu Gadu a hei, dus a precies so a de taki i e opo a man fu i a tapu. Mi e warderi yu, yu de wan manengee en yu belangrijk. Dati na a sani di a sani ya so wani taki. Na a bewijs taki mi abi man. En wi e wei wan sani. A sani ya so, disi a ná origineel wan. Disi di mi o toon, na mi meki en. A sani ya so wi e kai en sepu. En sepu, disi a fu mi masra, dus en futu moo sani moo di fu mi, moo bigi. Un kwanta a futu bigi. Da i e wei en kon, a te ya so a mu de, mi á man wei en nownow, a ta tanga fu wei. Dus ma a ya a mu de, ya i mu wei en, ya of ya, a ya so a e de. A ya so i mu wei en. Dati na fu a futu moi gewoon. En disi, fu meki a pakket kon de compleet. Disi na checkerkotto. Disi Saamaka sama e kai en checkerkotto. Dus nanga disi, i e toon en so. Omdat den sama fu fosi bijna den no be e wei beha. En a sani ya be e wei, ná be abi blouse. A sani ya be e wei bigi so. Da san den e gi anga beha, na a pakket fi den compleet. Amen. Dus a so a pangi e wei. En te i o... Oké. A angisa, ma te i o tei en, da i mu naki en so. Dus so, so, so. Disi, i e dai en so. Ya toch? Dus a so a mu de. Da disi fa, efu i nai dai en toch, a no man, omdat a so a mu de. A so a e de. Ya? Dus a disi mi be wani soi wi fa yu kan wei yu pangi. En den sama di e wei syatu sani, betekent taki yu na pikin nengee. Na pe a sani de e komoto. Te i e wei yu pangi, wi mu kan pasa i kindi. Wa bron. Ya?